Мендүт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков Росстройконтролин генеральн директор Владимир Щербининлә харһв. Эндр өдр мана таңһчд тосхлтын отрасль шунмһа кевәр делгрҗәнә. Социальн халхар өөдән чинртә объектмүдт давҗах тосхлтын көдлмшин чинриг болн цагиг оньгин бүрткнәвидн. Энүнә төлә көдлмш зуралһна болн көдлмш бүрдәлһнә кергин девсңг өөдлүлхиг некнәвидн. Хальмгт объектмүд босхлһна кемд тосхлтын бүртклһнә сурврмудар Владимир Станиславовичла күүндвр тогтагдв. Отрасльд бизнесин шин сойл болн таал бәәнә, тер дунд Росстройконтрольла үүлдвр давулһн. Шин объектмүд тосхх олн зура бәәнә. Федеральн цутхлңгин дөң авч, хамцу көдлмш күцәлһн отраслин делгрлтд шин чидл өгчәнә. Цуг зуралсн зура цаглань күцәгдх гисн тоолврарн Хасиков хувалцв. Хальмгин ЖКХ-н болн энергетикин министр Виктория Мангутова ЛНР-ин Антрацитовск района болн Антрацит балһсна администрацла намрин-үвлин кемд давулҗах белдврин сурврмудар көдлмшин селвлцә давулв. Министерствин барин церглтин зәңглсәр, Антрацитин коммунальн предприятьмүдин техническ теткврин үвлд белдвр кеҗәх көдлмшт эрдмчнр керглһнә сурврмуд босхгдв. Дәкәд болхла, жилищн-коммунальн эдл-ахусин халхар хамцу үүлдвр күцәлһнә тускар бас күүндвр давв. Городовиковск района көдлмшин цутхлң «Лабиринт выбора» нерәдлһтә профориентацин наад Луганск Народн Республикин көвүд-күүкдлә давулв. Антрацитовск района бичкдүд иргчдән дасх эрдм шүүҗ авхла, ю тоод авдгиг, олн зүсн эрдмин тускар медҗ, эн төрмүдәр кергтә селвгс авч медрлән икдүлв. Эрдм заатн нааднд орлцҗ, бийән эмчин, багшин болн таксин җолачин ормд тәвв. Цутхлңгин һардач Борис Кавкишин темдглсәр, иим шунмһа наадн ямаран нег эрдмәр соньмсх, дәкәд болхла орчлңд бәәх кесг эрдмсин тускар соңсҗ, эврә медрлән икдүлх арһ өгнә. Ростовск областин Зимовниковск района Кутейниковск СМО-д Алдр Төрскән харсгч дәәнд әмнәсн хаһцсн хальмг хазгудт нерәдсн көшә бәәнә. Өдгә цагт Хальмгин хазгуд эн көшәг кадастрин тоод авх тускар шунмһа күүндвр давулҗана. Мана таңһч «Читающий август» дурадт орлцҗана. Эн акцин йовудт Амур-Сананын нертә келн улсин дегтрин саңд Әрәсән бичәчнрин ниицәнә гешүн Татьяна Бадакован «На макушке весны» дегтрин презентац болв. Түүрвәч шин дегтрлә, шүлгүдлә болн бичгүдлә таньлдулв. Дәкәд болхла бийиннь тускар келҗ өгв. Бичәчин җирһлд ик орм келн улсин цецн уха хурасн, аав ээҗнрин иткл хадһлсн Сүлә ээҗнь эзлҗ йовсмн. Эн төрт нерәдсн халхиг дегтрин саңгин көдләч Булгун Гайдаева умшв. Баһ наста шүлгч Вероника Дандаева бичәчин экиннь баһ настадан тууврт үзсн һашута җилмүдт нерәдсн халхсла таньлдулв. Эн дегтр бичәчин 70 җилин өөнд нерәдгдҗ барлгдҗ, дегтрин саңд белглгдв. «Читающий август» акцин түрүн керг-үүлдвр умшачнрла тогтасн сәәхн күр болҗ төгсв. Таңһчд ширән теннис бүрдәсн РСФСР-ин физическ сойлын ачта көдләч Анатолий Куберлиновин санлд нерәдсн марһан «Ойрат-Аренад» давв. Эн күүнә санл тевчхәр таңһчин әмтн болн хаҗуд бәәх регионмудас гиичнр ирв. Давсн марһана тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Тогтсн авъясар җил болһн Хальмгт ширән теннис бүрдәсн РСФСР-ин физическ сойлын ачта көдләч Анатолий Куберлиновин санлд нерәдгдсн марһан давна. Эн җил бас иим марһан болв. Хальмгин ширән теннисин делгрлтин эклцд йовсн күүнә сурһмҗлачнр ирҗ санлынь тевчв. Анатолий Куберлиновин нилчәр Сиврәс ирсн хөөн Хальмгт спорт эклҗ делгрсмн. Эн җил турнир эврә арһан делгрүлҗ, регионмуд дунд давдг марһана девсңд һарв. Элстүр Ростовск, Волгоградск, Әәдрхнә областьмудас, Ставропольск крайас, Москваһас, Кабардино-Балкарияс, Дагестанас болн Хальмгин районудас теннисистнр ирв. Анатолий Эрнженовичин көвүн Олег Куберлиновин келсәр, марһан эцкнь әмд цагт эклҗ давулгдсмн. Болв сәәһән хәәсн хөөн марһан тренерин санлд нерәдгдҗ, нерән сольв. Җил болһн мини эцкин сурһмҗлачнр, ширән теннист дуран өгсн улс хурҗ, эврә багшин нер тевчдг йовдл намаг байрлулна гиҗ келв. Анатолий Эрнженовичин нилчәр Хальмгт спортын мастермуд, олн зүсн девсңгүдин марһана дииләчнр һарч ирв. Кесг зун көвүд күүкд эн спортд дуран өгв. Анатолий Куберлинов эн спортд 52 җилән өгч, кесг баһчуд ширән теннис наадг дасхсн учрар эн күүнә санл нер зүүҗәх марһанд болн кесг сурһмҗлачнрин седклд үлдв. Чимдә Наталья, Конна Алтана, Увша Ачир, «Таңһчин өдр». Элстд урһмл моддыг илмә хорхаһас болвсрулхмн. Элстин администрацин зәңглсәр, ноха сарин 4-әс авн ноха сарин 6 күртл 23 часас авн өрүн 6 час күртл эн хорхаһас харсч, ноһан урһмлын болвсрулһ кегдхмн. Ноха сарин 4-лә көдлмш правительствин герин өөр, Героймудын аллейд, Иньгллтин паркт, Ленинә нертә уульнцд, Пюрбеевин уульнцас авн переулок Октябрьск күртл көдлмш давулгдхмн. Ноха сарин 5-ла иим көдлмш Пюрбеевин, Клыковин, Кировин, Николаевин, Сергий Радонежскин, Хомутниковин, 28-гч әәрмин, Җаңһрин, Стальскин, Бимбаевин, Лермонтовин, Губаревичин, Пушкинә нертә уульнцар кегдхмн. Муниципалитетин барин церглт хорхас хорһлһна көдлмш давулсн һазрин өөр бәәхдән саглтн гиҗ селвлҗәнә. Хаҗуд бәәх гермүдт терзмүд хаах кергтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.